Tonhe xhjoche jala' teyet tato ayonh yinh ehob'al yib'anh b'ay Ixalnax, yinh ch'enal yib'anh EFA ti', hat ayonhan. Yuxin yet xhoq'in tu' xin onhhul kohama'kanh ni'an, matxa ti' nixhte' tz'unb'il. Yuxin hanin tzet xin jet k'ulnhan tu' yunhe yok yinh no' ismay ispixan, xam haka' jal tu', hune' te' te' xkotz'unu ay yok yinh koq'inal, haxkam mach tetaj ha' ha', kaq'e' xkowiq'a', xkolwa te'. Yaq'ni pax jet, yuxin ti' pax ni'an txahb'al ti' ay yelapno ti', ay yepax jalni, yuxinto xhjoche tato ay ch'ok yinh ispayxa xin. Yet isb'a jalni, yuxinto hanin xin xkub'oj heb' ya' jet, hexjet munlahoj ayonh, ya' tu' tal Ab'xub'al Popti' jalnihan. Yuxin hat ayko kotip heb' ya' kotz'unni te' an, yunhe tik'a yokniloj ismay iskawxo kanh. Chinq'an teyet, wal hani tu' komam, nixhtaj wanab', mak hex lanhan heyilni ni'an yechel ti', nixhte ab'ix jal tu' yinh ch'en pujb'al ab'ix, xhja' kotiyoxhb'al teyet. Hune' tz'ayik nanh ti' ayonh ti' b'ay ni'an ehob'al yinh Ch'en, yu janiyoj nixhte te', yu kam isyaxb'iloj ninoj sat yib'anhq'inal. Xhjoche jala' teyet tato hunq'ahan tz'ayik ti' kaw yetwanoj ye kotz'unni nixhte te', xan tzet te'al, yaja' yilal te' te' yinh ti', ha' te' tzab'an onh. Ch'okniko te' si'al, ch'okniko te' hunujxa tzetal, chapax te' iswatx'e koj te' tzet ay sat yib'anhq'inal, haka' naj kaq'e' chkojiq' hunun tz'ayik. Chal tu' ha' nin tu' yetax xhjoche kotaq'e teyet, komo Ab'xub'al aypaxko istz'aj jilb'e iswatx'eniloj ninoj sat yib'anhq'inal, haka' isyaxil sat yib'anhq'inal ti', chalni naj eje transversal medio ambiente, ayko istz'aj komunil. Yuxin ha' hach juna' pax hune' tz'ayik nanh tu' heb' te' ti'an, lanhan janiyoj nixhte te' ti'an, xhi mi', komam, kaw chahat yanoj yal sat yib'anhq'inal ti' jet, kat ti' iskawxo te'. Tinanh tx'ihal isb'eyb'al nixhte te' ayko, ayonh ko janiyoj, haka' ma te' saj chistila, johtaj tato cha' te' sat ni'an ehob'al ti'. Aypax te' q'eji, ay te' kanul te', ay te' q'ante', nixhte te' wolnom te', mato hajb'alnom te' paxo. Ayonhko ko janayoj jalni sat ni'an tx'otx' ti' jalni, haxkam johtaj tato hakan ab'e tz'is istila ayxa isyab'il te'. Yuxin ha' nixhte te' kaw yetwanoj yet tx'otx', mato chal ni'an tx'otx' paxo, ha' xjilwe janihayoj. Ham tu' xhjal teyet, xhjalto teyet hex jetb'i, yu ni'an tzet lanhan juni hune' tz'ayik nanh ti'. Xhjal tu' xkoq'an teyet tato kaw kotz'aj juni, nokonab'alax igual, kam xhyaxb'i kosat yib'anhq'inal. Kaw yuch'antiyoxh. Xhja' kotiyoxhb'al tet mak lanhan onh yilni yinh hune' q'inal ti'nanh, lanhan istz'unlo te' te' b'et Wich'en, ismunil Skonhob' Ab'xub'al Popti' yet Kuyb'al ej Ab'xub'al Mayab' b'et Txe' Q'a'. Iskolwa paxiko yinh yay te', johtaj kaw yilal yet te' te' yinh koq'inal, ha' te' ch'aq'ni kaq'e', ha' te' ch'a'ni ha' ha', xkolwako te' yinh syaxil yib'anhq'inal. Chal tu' mak onh kuywom onh yilal, yilal tik'a jijb'an pax nixhte unin yinh kotz'unni te' te', yu haxkami johtaj tato matxa te' te' ti' xtanhiloj sat yib'anhq'inal, yu haxkami ha' ch'a'ni syaxil, yuxin ay ha', ay kaq'e'. Yuxin kotz'unuwej te' te'. Skonhob' Ab'xub'al Popti' lanhan yijb'anil pax, chal tu' lanhan yay te' te' b'et txahlob'al yinh Ch'en, hak tu' sb'i ni'an ehob'al b'ay ayonh tinanhan.